Pedro. Dai, con la bici! Dai, caffè. Oh, dentro, via! Ciclista! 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 Due ronde. Ciao Ginetto! Ciao Ginetto! Dai, vieni! L'accompagno! Alla grande, Giovanna! Silvia! Sassello! Sassello! Quanti ce n'hai, bambini? Due?